Salamu alaikum, banndiɗɗiraaɓe ndaarooɓe suudu ndu ɗo ɗo, ndu jawleeru CGN. Hannde bo on njaɓɓaama mawnde 26 lewru Mbooy, hitaande 2021. On fuu mooɗon on mbeltanaama be nde ɗo kiikiiɗeere bana ko woowaa haa ko laarani haalirdu CGN. Jam Allah e kisal e nden kawne mooɗon kala to ngonɗon ɗo e ɗon. Mi yahan jaɓɓango en ɓen ɓe min ngondata haa ɗo ngam soggugo waato yewtere meeɗen nde hannde. En ɗo mari tiitoonde yewtere nden laatoto mawɓe e derke'en nder CGN, yaake maɓɓe e jokkondiral enɗam hakkunde maɓɓe. Ɗo e ɗon maajum mi yahan mi jaɓɓa hoɓɓe meeɗen. En ɗon ngondi haa ɗo be Alhaji Adamu Sarki Fada. Alhaji Adamu Sarki Fada, a jaɓɓaama fahinta haa joonde nde ɗo ɗo. Min jaɓi, Moodibbo Iyali, hannde bo Allah luttini en nyalde nde ɗo, nyalde mawnde, nyalde jumɓaare. Kawtuɗen hannde bo, en ɗon haa ciryoɗen seɗɗa. Naam. Ko laarani CGN, insha Allah. Wooɗi, a yettaama Alhaji Adamu Umaru banno min mbiyata. Ɗo e ɗon maajum en ɗon ngondi be gooto tiinniiɗo dariiɗo darnde lang wi'eteeɗo Président Hamidou Bello. Hamidou Bello, min jaɓɓake ma haa haalirdu ndu CGN. Mi jaɓi, Moodibbo Iyali, mi yetti ma be o nawgama asara mawnde, ngewta haala CGN. Naam, a yettaama. Ɗo e ɗon maajum en ɗon ngondi be rewɓe, ngam en mbii CGN ɗo doggida, haa doggata fuu ɗo yaada be rewɓe. En ɗon ngondi haa ɗo be Hajja Hureynatu. Hajja Hureynatu, haa fahin jaɓɓaama ma haa ndu ɗo haalirdu. Mi jaɓi haa jawleeru saare CGN, mi jaɓi, mi saani ma Moodibbo Iyali, mi saani kala mo woni dow plateau fuu, dow jawleeru fuu. A yettaama, Hajja. To on koosi laawol jotta, en ɗon haa haalirdu CGN, en mbiya hawtaade be ballal ngal Hausa 7. Ɗo e ɗon man en tokkitinan joonde nde ɗo ko yahata minti 55 banno mbiireten. Ɗo e ɗon maajum en koosan wolde meeɗen haa ko laarani yaakeeji derke'en nder CGN e non non mawɓe. Kadi jokkondiral ɗon na, enɗam ɗon hakkunde maɓɓe na, e hannde mawɓe ɗon kolla ɓe deydey kayum bo laabi kaanuɗi na, e naane ɗum ɗonno na ko nanndi be maajum? Kadi ɗum ɗo woni ƴamol ngol min artata ƴamugo Alhaji Adamu Umaru Sarki Fada, bisimilla. Moodibbo Iyali, en footi mbi'en hannde CGN ɗo, en ɗon nder maaga haa ɗon deydey anndingo ko anndaano, faamtingo ko faamaakano. En anndi her duuɓi ɓooymaaji, en keɓaay derke'en faamnuɓe, faamnanɓe deydey ko laarani enɗam hakkunde maɓɓe. Hakkunde maɓɓe ɗo, en keɓaay yimɓe waranɓe jooɗo wi'a ɓe, ndaa ko haani, ngonndee be mawniraaɓe, ngam ɓe paamtinan on deydey ko on paamaay. Amma alhamdulillah, jotta ɗo CGN créama duuɓi 2 be lebbi. Ɗon man ɗo wolwani haala derke'en, faamtini ɓe, mawniraaɓe. Mawniraawo ɗo haani deydey no tokkoroɗa ɗum haa heɓa faamtina ɓe deydey éducation wa mbonga. CGN ɗo haɓda duuɓi 2 be geɗe, kanjum hannde ko CGN haɓanta ɗum, ɗum haɓda heɓa faamtina. Naam. A yettaama. Hamidou Bello, anndeya en jooɗino, en ngewti haa ɗo, en mbolwi ɗuuɗɗum haa ko laarani hannde jokkondiral enɗam hakkunde CGN e ɓiɓɓe woyla Cameroun wonɓe Douala. An a gooto nder mawnuɓe haa Douala ɗo en pooti en mbiya haa ko laarani ɗellitaare maaɗa haa hakkilantagal. Ɗumejum a sifanto en haa ko laarani hannde fedde nde ɗo nde CGN be naane no ngonnonoɗon haa fodde ko CGN sosee? Ɗuuɗɗum mi wiyata, Moodibbo Iyali. Haa nder nufaye CGN, nufaama be findindingo derke'en be rewɓe. Haa ko Alhaji Mamadou Bayero wii, minin min saaro'en. Naam. E nder min saaro'en ɗo, ɗume min ngatta? Kanko bo o laatake o baka amin nder min saaro'en ɗo. O woodi defte ɗuuɗɗe haa nder ngeendam maako be deydey ko o waanci. O yiɗi derke'en naftoro be deydey ko o yehi o sammoyeego. E ɗon man ɗo haa nder nufaye maako o fuɗɗiri be janngingo derke'en. Ɗo kam aranol. E ɗiɗaɓol bo en njahan o waɗi derke'en bo tammi waancugo be kuuje. E nden o finditi ko meeɗaay waɗeego haa nder jiha ɗo leddi Cameroun, en footi en mbiya bana minin mawnuɓe haa ɗo ban mbiya, jiha Fombina Cameroun. Min laatake min ɓiɓɓe woyla, min mawni bo haa Fombina. E min ngalaa no min keɓaay mawniraawo bana oo ɗo finditina min, darnitina min haa dow laawol. O ɗon nufi bo jur haa kuuɗe mbooka fuu ɓe ardina derke'en. To en mbaawataa limtugo ɗum haa ɗo, wakkati man ɓeltorake en. Naam. A yettaama, Hamidou Bello. En ɗon mbiya, to on koosi laawol on ɗon ndaara min haa suudu télé ndu ɗo ɗo. Non nden mbaadi amin ɗo jaabo dow téléphone, to yaasi lesdi on ngoni, mbaɗon 00237, mbaɗon 696 4, en mbi'a 6 04 18 19. Bannon, miɗo lorta, to ni on koo'i laawol be amin, min ɗon mari hande, en mbi'a bo siriya ka ɗo waɗa ɗum siriya, wato luutinaka, wato cutam cut, banno en mbi'rata, banno en mboowno. Kadi on poti on ƴewna amin dow tonngoode 237, banno wi'rete, ngaɗon 696, ngaɗon 04 18 19. Ɗo e ɗon en koosa Hajja Hureynatu. Hajja Hureynatu, en njooɗi joole, en mbolwi hande deydey ko laarani derke'en e ko nandi e muuɗum. En ngi'i ɓe bo hande deydey sonotiral. Onon neeɓi on ɗon nder kurmi, kadi en poti en mbi'a onon rewɓe, ɗumejum kattuɗon haa hande ko laarani fedde CGN be ko laarani mawɓe e famarɓe? Non non, Moodibbo Yali. Naane kam min ɗon nana CGN, amma jotta kam CGN man ɗo nde superviseur men général Docteur Mouhamadou Bayero Fadil mo Allah ɓangi daraja, to o habdi, a yi'i hawtugo yimɓe ɗum hoyaay, amma o habdi o hawti ɓikkon man, ɓe ɗon nanana amin, ɓe ɗon njaha ba min yiɗi, min ɗon kuuwa, min ɗon, ɓe mawɓe man bo ɗon enɗi ɓe, ɓe ɗon jogotiri juuɗe be maɓɓe. To hande kam ɓikkon man ɓe ɗon nanana mawɓe man, ɓe ɗon kuuwa bo be men, en ɗon ndaara bo to Allah yaaru ɗum yeeso yeeso. Na'am. Njiɗɗen wiigo tan, Alhaji Adamu Umaru, naane ɗum ɗonno wi'a bato mawɓe ɗon jooɗi joonde mum, ɗon dari darnde mum, sukaaɓe bo ɗonno dari darnde muuɗum, ba wiigo jolle ɗonno maɓɓi. Jotta bo ɗum waɗi bana woodi ko ɗum maɓɓiti. A footi a sifana en seɗɗa deydey naane no ɗum wonirno na, ngam to yimɓe keɓtaay naane no wonirno fuu heɓataa hande yeeso deydey no ɗum woniri. Na'am. Moodibbo Yali, en anndi ko ɗume be wakkati mum. Wakkati ɓooyma wa, wakkati jotta wa, ko ɗume be wakkati mum. Jotta superviseur général Docteur Mouhamadou Bayero Fadil, o nufi wallugo derke'en. Derke'en ɗo, ɓe paama wallinde nde o yiɗi o walla derke'en ɗo. O walla derke'en ɓe ɗo ɓe njanga. O walla derke'en ɓe ɗo o habda, o loowa ɓe her kuuɗe. O walla derke'en ɗo ɓe keɓa her ɓe ngona. Jotta exemple ji man fuu ɗi ngaɗi. Docteur Mouhamadou Bayero Fadil, o yehi o narri be Collège Adana. Ɓe koo'i derke'en meeɗen ɗo, o loowi ɓe her ton. O wi'i o, to Allah muuyi, o tammi waɗgo derke'en ɗo, ɓe ngarta ɓe docteur en, ɓe caalo Cameroun haa ɓe ndilla haa Turki. Docteur Mouhamadou Bayero Fadil, o soodi terrain ji alkibila nayi haa Duwala ɗo. Min njaaɓe, min fuu amin, min njehi, min rangdi babe man ɗo visite. Docteur Mouhamadou Bayero Fadil, o wi'i kala derke'en fuu ɓe mbinda. Ɗo o cooɗɗo hectare 12, ɗo o cooɗɗo hectare 10, ɗo o cooɗɗo hectare 9. Alkibila nayi fuu. To o wi'i en laato, derke'en man ɗo, ɓe laato ɓe responsable en. Nyande haa ɓe ngaɗa ballon, ɓe ngaɗino match hakkunde ɓiɓɓe Cameroun be ɓiɓɓe Niger wonɓe haa wuro ɗo. Docteur Mouhamadou Bayero Fadil o gaɗɗo yam mi yaha mi représenta mo. Wolde ɗuunde nyande man mbolwumi, mbolwanmi derke'en. Derke'en ɗo ɗum ɓurna fuu ɗum derke'en New Bell. Derke'en ɓiɓɓe Hausa en wonɓe haa New Bell. O wi'i mi wi'a ɓe, haɗaaka haa nder pattule, haa nder arrondissement ji jowi haa jeego haa nder Duwala ɗo. Footi ɓe ngara ɓe créa New Bell haa Duwala troisième. Footi ɓe njaha ɓe créa New Bell haa Bonaberi. Footi ɓe njaha ɓe créa New Bell haa Duwala sixième. O wi'i amma derke'en ɗon nyuufiiɓe, baakin derke'en njeego, njeɗɗo haa 10 haa nder saare woore. O wi'i non man kam, useni ɓen man ɗo ɓe paama yo, ɓe ngara kamɓe bo ɓe njaha her babe ɗe o soodi ɗo, ɓe njaha haa ton ɓe mbinda. Ɗum babe ɗo ɓe ɓurataa soodgo booro 2 mètre carré. Goɗɗo waawan hooca bo 500 mètre carré, goɗɗo waawan hooca 1000 mètre carré. Amma o wi'i ɓe ngurto. Amma derke'en man ɗo, sey ɓe laato ɓe responsable en. Taa ɓe laato ɓe derke'en, ɓe ɗon kamɓe ɗo, ɓe ɗon mbi'a ɗum, ɓe njogitaaki hoore maɓɓe. To, ɓe ɗon mbi'a ban ɓe njahan ɓe ngaɗa, masalan, a waran ngaɗa goɗɗo huunde o waato. Ngam docteur, il est informé, goɗɗo on woodi information jemma e naange. Ngam kuuɗe goɗɗe ɗo information a goonga ɗo, minin ma min ɗon be maɓɓe, min nanataa information man. To min njehi min mbolwani derke'en ɗo, min paamni ɓe, ɓe efti, ɓe njaɓi. Docteur wi ɓe haa nder pattule man, haa nder deydey terrainji ɗi o soodi alkibilaaji nayi ɗo. O recevi ɓe haa saare maako ɓe 200. Ɓen kamɓe min recensi artuɓe. Idrisu Sarki Samari ɗon essaya huuwa. To accu non ɓe ɓiɓɓe meeɗen ɓe Nord. To docteur ɗo hannde walaa ko sukli mo, illa ɓiɓɓe meeɗen famarɓe e duuɓi pamari, o wartira ɓe ɓe responsable'en, ɓe njannga, ɓe kuuwa, ɓe keɓa calaaje. Hannde kanjum sukli docteur Mamadou Bayero Fadil. Naam. A yettaama Alhaji Adamu Sarki Fada. Haa fahinta en nani ɓurɗum nder CGN. Alhaji ma mi wi'a président Hamidou Bello, a tawaaɗo haa kuuje ɗuuɗɗe, nder hannde en mbi'ata kuuɗe CGN. En anndi bo deydey yaakeeji maaɗa, kanjum waɗi ɓe ɗo ƴone président. En nanɓe bo deydey hannde ko Alhaji Adamu Sarki Fada wi haa ko laarani babe. Ɗum man kam, naane kam himɓe kiritaayno nonnon na? Noy an bo a siforto deydey hikimaaji ɗin ɗon ɗi Alhaji Mamadou Bayero waɗi? Yettima Amadou Boy Yali dow hokkugo am wolde. Haa mi wi'a deydey ko paammi haa deydey ko nufa haa be CGN. Alhaji Mamadou Bayero Fadil sappini amin, finditini amin e lori solni amin. O finditini amin dow no min ngoni. Bana min ɗo, to a hoosi ngurdam am a senndi geɓe tati, ɗiɗi fuu haa ɗo nguurumi. Bana am ɗo bo min jur. Ɗuuɗɗum foonda haa wuro ngo, haa bernol Douala ɗo, ɗum yahaayi. To, nde CGN wara bo, ɗuuɗɗum wi'ino ɗum yahataa. Walla ma wi mo ko waɗi ngam hannde, o wi huunde fuu reeni wakkati. To, deydey ko CGN waɗa haa wargo hannde, haa ɓiɓɓeeji amin, be ngorgiraaɓe amin, be miiraaɓe amin, ɗuuɗɗum CGN waɗani haa hillitiiɓe, finɓe, ngam kanko o findini. Est-ce que finɓe kam anndi jur, to ɓe pinaayi bona ɓiɓɓe laatako finɓe? Ɗume o solni amin, o solni amin haala janngirde ɓiɓɓe amin, worɓe e rewɓe. O hoo'i ɓiɓɓeeji amin, o yaari haa janngirde meere. Ɗiɗiire walaa mo o ƴami. Lori o solni kuuɗe, to laatake haa wanngi fuu min ɗo, mi ɗon nder ɓe yimɓe o ewnoto mi hokka innde ɓikkon haa jiha woyla leddi meeɗen. Ɓiɓɓe woyla e ɗo, ko haa ɗo wanngi, o ɗon ƴama ɓiɓɓe woyla. Mi ɗon nder yimɓe ɓe o ewnoto o ƴama, hokka mo ɓiɓɓe woyla, derke'en marɓe seedoran maaku waawan huuwugo babal kaja e kaja ton. Ay kamɓe wakkati man famɗi en haa en mbi'a en cifoto ɗum fuu. Ɗume ɗum meeɗaay bana Alhaji Adamu wi'a haala terrainji. Haaƴaamano ko saali, ɓe jawmu'en jawle haa ɗo haaƴi haa ngaɗana en ko laarani bana calaaje nyiɓaaɗe, min njooɗo min njoɓa. Allah yaafo luttuɓe, artuɓe ngadduɓe idan maynaama, luttuɓe bo ɗon haa hannde. Ɗum meeɗaay, ɗum hawtaay, ɗum waɗaay. Amma ɗum haaƴaamano diga Ndokbassi ɗo siwaano nyiɓeego. E ɗume haɗi ɗum waɗgo, ɗum en keɓaayno ardiiɗo ba mo Allah ɓangi daraja mum waɗi hannde ɗo. O ardi hannde kam o ardake ɗo, o hawta yimɓe, kanko on efti ɗum. Nayi ɗo kam mbi'an ɗum meeɗaay haa fombina Cameroun kam. To naane nufaamano, yimɓe ngaɗa calaaje deydey ko moye be hedde baawɗe muuɗum, jooɗo yoɓa haa mara. Ɗum laatake nder nufaye, amma ɗum huuwaay. Mi tawaaɗo nder réunionji. O hannde wari o soodi terrainji. E nden bo gilindiral be gende amin ɗo ɗum meeɗaay. Ban min ɗo mi jooɗi haa Douala duuɓi 30 gel, meeɗaay yahgo Dibamba. Meeɗaay yahgo yiilo Douala, meeɗaay yahgo ɗo sey haa maako ɗum fuɗɗi. Amma ndaa mi neeɓi haa ɗo. Meeɗaay nastootirgo be Douala'en walla be Bassa'en ba jotta ɓe min ngendi ɗo. Ko arti sappaago amin ɗo, o wi min vivre ensemble. Kanjum ɗo sey min anndita yimɓe ɓe min tawi, min anndita bo min ngari. Taa bo min acca ɗabiyaaji amin je min ngaddo, min kooca ɗabiyaaji ɗi min tawi. To ɗo o sappake min ɗum, o finditi amin dow man. To mi ɗon mani ɗum. E non man bo o holli amin, o hooyi amin, o yaadi haa laamɓe. O hooyi amin, o yaadi haa jawro'en, o hooyi amin, o yaadi haa jawmu'en sababuuji kuuɗe. Nayi ɗo kam min mbi, min kam mi taskaaki nde banni waɗa haa bernol Douala. Naam. Hajja Hureynatu, en nanɓe deydey ko ɓeeɗo ɗiɗo tilimɓe dariiɓe darnde lan haa annduɓe en mbi'ata deydey yaakeeji CGN haa nder ko'e mumen, o wi'i en. E onon rewɓe CGN, to ɗum ƴamaama toye babal mooɗon, onon e minyiraaɓe mooɗon rewɓe haa CGN, ko mbi'ata en? Hannde kam haa CGN ɗo, ko mi wi'ata kam hannde kam, superviseur général hokkiti amin babal rewɓe, babal ɓikkonji amin. Ndaa collège Adana, ɓikkonji amin janngan ton, mbaalan ton, nyaaman ton. Ayi, alhamdulillahi. O lori haɗɗo waddani amin Boris Kamgo. Nda haala waɗugo liɗɗi, mi biɗo ma, min hoore am mi yahan. To o lori haɗɗo waddini amin banke haa ɗo. Pat an kam deydey moƴƴe ko kam o waddanta min kam, naa gootum naa ɗiɗum. Ɗum ɗon kon, ɗum ɗon dilli bo en anndaa haa toy. Ngam moƴƴe ka o ɗo wadda, o ɗo waso amin bo, o ɗo wi'a amin bo, kay kanko kam ni kam, fitinaaji ni en ɗo min kawta pat, min wona min wootuɓe. Naam. Daga wonɓe ɗo haa dilli woyla maayo. Malla naa non? Daga hannde mawɗo be ɓinngel. Iga hannde pamaro be mawɗo, be minin daadaaji en, adda en, rewɓe pat, babe amin ɗon haa CGN. Kuuɗe man bo pat ɓe ɗon dokka amin, ɓe ɗon dokka ɓiɓɓeeji amin. Naa banni kam meeɗay, sinaa superviseur général man. Naam. Yawwa. Naam. Ngiɗmi ɓesdugo seɗɗa. Onon wonɓe yeeso man, on ɗon ngeecito haa on ngi'a hannde famarɓe wonɓe ɓaawo mon na? Min ɗon ngeecito, min ɗon anndi o ɗon hollita amin bo koo nde min joga famarɓe amin ɗo min ɓaditina ɓe yeeso. Naam. Kanjum bo min ngatta, amma jotta ɓikkon man ɓe paami jurnani ɗo wondi be min, min ɗo kuuda. Naam. Maa shaa Allah. Naam, a yettaama. Alhaji Adamu Sarki Fada, haa nder ko Hajja Hureynatu wi'i, en nanɓe kuuje keewɗe, en anndi bo deydey hannde, cifanɗe gaɗaaɗe be yimɓe woɓɓe feere haa ko laarani ballal woyla lesdi Cameroun, non ɓiɓɓe woyla wonɓe haa Vuri haɗɗo. Kadi ngam man en ngiiɓe, Alhaji Mamadou Bayero, o waɗi, o tiɗɗitini derke'en hawtaade be waɗango ɓe babe sippugo haa yonnde CCC. Won ko ɓeddata famtingo en dow ton na? Nonnon modibbo, Docteur Mouhamadou Bayero Fadil, bano mbiino maami, Docteur Mouhamadou Bayero Fadil kanko innde ko suklata mo, deydey derke'en ko suklata ɓe ko ɓe keɓa. Jotta waɗgo cuuɗi haa dammugal CCC ɗo, ɗum jawdi. O mofti derke'en, o wi'i ɓe: "Ndaa babal, ngare, ngaɗe cuuɗi, njooɗoɗon, keɓon ko talon e cuuɗi maajum, keɓon no ngurtiniron deydey ko nafata on." Ɗum kanko wurtini ceede man. O wari ɓe ngaɗi cuuɗi man. Ɓe sélectionné derke'en man. To ɓe ngari ɓe timmiɗi pat maaji, to Allah muuyi ɓe keɓan ɓe loowa her ɗon bo. Docteur ayi kanko koo ɗume o huuwan huunde deydey no nde yaara. Allah ardinani en goɗɗo, koo ɗume o kiimo mo, o kiimo, o de'ita. To o waɗi huunde ɗon nde nafan. To ɓe o ardini her ɗon man ɗo ɓe de'ita, ban o ardini o wi'i ɓe huunde man nde nafan ɗo nde nafan. Banni o wa'i iya. Haa fahin o ɓedda, en ngiiɓe hannde jokkondiral ngal o waɗi be laamlaamɓe woyla, sakkontama en mbiya, laamiiɗo Muhammadu Hayatu Isa mo Ngawndere, o ummini haɗɗo, jawro Alhaji Ama Joɗa Galim, be en mbiya, laamiiɗo Nasser Kace, ko nanndi e maɓɓe, ɓe yahi ɓe yiidi be laamɗo Ngawndere, ɗumejum bote giidal maɓɓe? Non, kanjum kam ko mbi'anmi na oron. Ndottiijo maako ko jooɗi innde laamɓe ƴummaago diga Bankim haa dillugo Kusiri. Laamɗo premier degré, laamɗo deuxième degré, haa jawro pat ɗum soobiraaɓe baaba ndottiijo Docteur Mouhamadou Bayero Fadil. Ɗum huunde nde o tawi, ɗum walaa kayefi. Hannde ngam Docteur Mouhamadou Bayero Fadil, laamɓe ƴummake ngari haa maako, ɗum laamɓe o tawi soobiraaɓe baaba maako. Ko jooɗi ndottiijo maako ɗum goɗɗo enɗoowo. To hakkilo maako bo tum her laamɓe man, woodi ko laamɓe man ko njogani Grand Nord. Woodi du'a ko ɓe ngaɗata Grand Nord. To kamɓe bo tum ɓe njahan, ɓe njaha her laamɓe man, en mballito Grand Nord ngam ɓiɓɓe Grand Nord ɗon danyaaɗen, ɗon jottoɗen, en toro Allah Ceniiɗo, Allah reen en masiibooji. Ko ɓe ƴummi, ɓe ƴummidi be laamɓe, be moodiɓɓe, ɗum kuugal ngal ɓe kuuwata ɗo kam jooɗi. Président Hamidou Bello, en ngiiɓe deydey hannde jahaale ɗen ɗon gaɗaaɗe jahaangal yoga dow jahaangal. Ɓaawo jahaangal ngal ɓe ngaɗi, ɓe njahi hannde haa Garwa, ɓe caali ɓe njahi hannde haa, en mbiya Yaguwa, ɓe ngarti. Ɗon nan kam, kanjum kam timmi, jahaangal gongal bo ƴummitinaama. Nden haa ɓe njehi fuu, o ɗo yeeli ɓe njahira be innde CGN. Ko mbiyata en dow ton? Ɗo ko mi ɓeddata dow man, ko wi kam en mbi, ko mi artiri haa golle am, mi wi o findini min, nden o lori o solni min. Ko saawi nder man, nde go fulfulde teddi seeɗa. Min pat min ɗonno ɗaani haa kurmi ɗo, Hajiya, fombina leddi Cameroun. Worɓe haa ɗo min ummi amin, min ngari min ɗo ɗaani. O findini min, o lori o solni amin ko nandi bana yaago Ngawndere. Arana nde o mofti amin, o wi amin ta min ngejjita ɓaawo. Hawtugo amin ɗo waɗan goɗɗo suttara ɓaawo. E non man ɗo o huwi ɗum hitaande. O lori hitaande wonde sanji, o wi hannde kam, wolde kam en caalake. Jotta kam kuugal. Kuugal bo a yahata huwa goɗɗo a silminaaki, haa ɗabiya men kana en nani to a waran saare goɗɗo sey a silmino. To jahaangal Ngawndere ɗo nder silminaago Ngawndere. Ɗuɗɗum nufa be Ngawndere. Min kam mi waawata fistango on haa ɗo. Wakkati man to wari en ngewtuma. E ɗuɗɗum bo nufa be Yagoua, e ɗuɗɗum nufa be Kusiri, e ɗuɗɗum nufa be Garwa, a mbiɗa haa nder jahaale ɗo. Amma en lorta le haa ko Hajja Hureyna wi, haa nder Duwala ɗo, o wi derke'en, worɓe e rewɓe ndaro kuwa, o eftani ɓe haa wargo gaawi liɗɗi. Liɗɗi ɗo naane ɗo, liɗɗi ɗonno mbuuti haa ɗo. Amma jamanuuru waɗi, to bo sanji, liɗɗi ngiɗi tal, hannde liɗɗi ngurnete. To o waɗi, o efti gaawi ɗo, Allah waɗi Cameroun be daraja mum, be manngu muɗum, Allah riski Cameroun, ɓii Cameroun jangi lekkol man. E lattake bo andi mo, andi ɗum diga jangaay. Nde warti bo haa maako wari hofi wi min kam mi yehi mi jangi, mi warti, mi wartidi be andal. An bo ndaa ko andirmami. O efti, o wallan ɗum, o wallan ɓiɓɓe Cameroun fuu. Surtout ma bana min ɓiɓɓe Woyla wonɓe haa ɗo, be ɓiɓɓe amin ɗo min danyi haa ɗo. Gaawi liɗɗi ɗo, naa je Cameroun fu ɓe ngaɗata. To na ɗi ustan jooɗotooɓe meere, bana Alhaji Adama wi jotta. Ɗi wallan bo nguure. Ɗi wallan bo nguure. Ɗi ustan bo nyawuuji goɗɗi haa ɓandu. En andi to goɗɗo wuddi kusel daneyel kam, njamu maako feere. To ɗi ɗo ɗo na e ɗuɗɗum nder ko o solni min. To min ɗo keɗi haa deydey ko o solni amin ɗo fuɗɗama haa Ngawndere, yehi gara ɗo ɗum silminandu. Foti wi'a kuugal kam siwa. Naam. Woodi, a yettama be ɓeddugo famtingo amin haa ko larani ɗen ɗon jahaale jahaaɗe hande e nder Woyla, e nonnon haa lortima haa ɗo ni, ɓaawo a findino bo haa ko larani jahaale Canton Bakoko e ko nandi e majum, hawtade be ɓen wondaaɓe haa nder wuro ngo ɗo ɗo. Hajja Hureyna, en ɗon bolwa haala hande sukaaɓe, ma en mbiya derke'en Woyla. Yaake naane, yaadake nandi ba to dammuɗe ɗonno maɓɓori ɓe, himɓe ɗonno holli ɓe mawɓe feere, e famarɓe feere. Amma jotta ɗum hawri hoore, e ɗum ɗo dawrida. Haa yi'ande ma ɗo e ko tammi warugo, to ɗum tokki banni, no ngiruɗa ɗum tammi yehirgo? Oo, nonnon Modibbo Yaali, amma min kam, mo Allah ɓangi daraja Docteur Mamadou Bayero Fadil, superviseur général men, kala ko o wi o waɗan pat, ɗum dottijo. Wolde maako to wurti ɗo ɗum waɗi. Hande ɗo, naane ɗo, ɗum ɗo waɗa ba ɗum waɗan. Amma be superviseur général Docteur Mamadou Bayero Fadil kam, ɗum ɗo waɗa, ɗum ɗo yaha yeeso. En ɗo tora Allah bo, Allah cenɗo bo yaaru mo yeeso yeeso, juttin mo balɗe, juttin en balɗe be ɓiɓɓe men. Jotta kam, hande ka ɓiɓɓe man pat keɓti ɗon nanana mo, ɓe pat bo o ɗo waata ɓe dow laawol. Kuje ka ɗuuɗɗe o waddan en. Haa min ma mi wi, mi jottaako, mi hawtan, mi ɓedda kuugal gootel haa fombina kam. Hande nde min derke'en kana min poti min kuwa ko kuuɗe ɗiɗi, tati, goɗɗo foti waɗa fu ko étude ji. To, kala ko min ngiɗi fu ndaa mo ɗon, min silminan ko njamndi noy dow hoore maako, o notana min to ɗum ɓii Woyla. To a ɗo mari sorol, a ɗo andi no a yottirta yeeso mawɗo, a yotti yeeso maako, inchallah haaje ma huɓan ko waddi ma kam. Sey ni a ƴema Allah haaje ma feere. Naam. A yettama Hajja Hureyna. Alhaji Adamu Sarki Fada, mbiyanmi tan ɗo e ko tammi warugo. Naane ɗum heɓayno ɗum waɗi jokkere enɗam hawtade be kawtal, hawtade be derke'en e ko nandi e majum. E ɗum hawrayno bo hande geɓe dawriyankeje ko wiyete politique. En giɓe bo jotta ka ɗum fu majum ɗum hawri. Haa yiigo ma an, darnde nde dariɗa nder fedde nde CGN ɗo e duuɓi tammiɗi warugo, noy ɗum tammi laataago? Tum woodi bolle ɗe mbi'anmi, nde mbi'anmi fuu, mi wi'an min ngetta superviseur général Mouhamadou Bayero Fadil. Ngam woodi huunde teddunde, mawnde, heewnde nde docteur waɗani en. Hawtugo jotta julɗo, tana julɗo, nyamda taasayel gootel ɗo, ɗum huunde mawnde, ala kulli haalin. Hande ɗo, en keɓi goɗɗo on anndaaɗo, nananteeɗo. Docteur ɗo o nananteɗo. E ko moye bo miijoto mo. O hawti ɓii Nord ɗo, kala ɓii Nord haa woni fuu, o wi: "Ngare en kuwa." En ngari en ɗo kuwa, en paami bote deydey hawtugo meeɗen. Alhamdulillahi, walaa mo faamay hawtugo nder duuɓi 2 be lebbi ɗo, ko moye dimɗo. Julɗo e tana julɗo, en kawti goɗɗo gooto hande. Ban Madame Hurairatu wi, ko caka jemma ƴummoɗa, to a wari haa docteur, ndaa haaje no, haaje man ɗo nga huɓɓan. Kadi Allah, huunde duuɓi en keɓayno. Allah ceniiɗo hokki en. To enen bo, ko kaɓeten kam fuu, innde ɓii Nord kam haa woni fuu, kabden mbi'en ɗum war, ngonen goɗɗo gooto. Taa cemtinen ndottiijo on. Ban ko Hamidou Bello wi, goɗɗo on, o ɗon hebbini agenda maako. Agenda ɗo ngoota, catol gootol ngol o wurtini pat lebbi 12. Mi tammi hannde duuɓi 2 be lebbi ɗo, ɗum ɓuray cati ɗiɗi haa tati. Ujineeje ɗon lutti. To minin kam ko min kabdata kam, min kabda, min ngara, min kuwa. To jiha politique ɓe mbiiɗa ɗo, hannde ɗo, nyande haa min créa CGN, o créa CGN, min ngona nder maaga ɗo. Mi tammi Douala troisième exemple. Yimɓe tato nordiste'en ngoni haa ton. Pamaru man hannde njeeɗiɗo. Deuxième adjoint'en, Douala cinquième, Douala deuxième, Douala quatrième. Hannde ɗo, ɓe fuu maɓɓe, ɓe ɗon nana ɓe. Docteur be hikma mum, dabarewol muɗum, nyande haa saare maako ɗo, min pat min ngari, min kawti liste marnga UNDP, liste ANDP, liste ɓiɓɓe Nord nastuɓe her SDF, MDR, ɓe fuu maɓɓe min pat amin min ngari min kawti her yeeso maako ɗo be préfet de Wouri, sous-préfet de Douala troisième. O wi Grand Nord, en ngara kuwen ko nafata en, ko nafata ɓiɓɓe men. To CGN, kala Nord, ɓii Nord pat haa woni pat o huwana CGN. Ko Hamidou Bello wi, woodi ɗuurɓe paamay, amma Allah famtina ɓe. Min ɗo toro Allah, Allah ceniiɗo famtina ɓe deydey CGN ɗo ko nga nufi. Modibbo Iyali haa duniya ɗo, nyande to ɓe njangini ma, nyande to ɓe ekkitini ma ko kuwa, walaa ko lutti. Alhamdulillah. Liingu ɗo, no goɗɗo hokkiri ma liingu nyam fuu, to ekkitini ma no ɓe mbiccirta ngu ɗo, na walaa ko ɓurata ɗo. O wari o waɗi beeli, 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 beeli. O waddi goɗɗo jannguɗo haa France, jannguɗo haa Amérique. O waddi ɗum haa ɗo. O wi ɗum wara janngina ɓiɓɓe Nord. Kadi ya Allah ɓuranoy. To min kam tum mi wiyan Allah juttin mo balɗe. Minen bo Allah haɗ min semtugo dow maako. En ɗo tokkiti gewte meeɗen haa ko larani haalirdu nduɗo ɗo, on fuu moɗon on ngettaama. Taa ta ngejjite en ɗon hawtade be Hausa Bakwai, ba ko woowa, maa ɗum mbiyen ma Hausa 7 dow ɗoftol muɗum. Ɗo e ɗon Hamidou Bello, miɗo yaha wiigo an a gooto nder dawriyankeɓe, hande kam en pistan innde président ɗo, mi tammi ngam majum ɓe ɗon ƴewne président, dawriyankagal wiyete politique. No ngiiruɗa jahargal majum? Na ɗum jonde nde politique mbaɗɗen, amma en koosi ɗum ba toɓɓere non. No ngiiruɗa kawtal moɗon hawtade be dawriyankeɓe woɗɓe ko lundiyankeɓe woɗɓe ko mbiyeten opposition? Bon, en ngetta Allah tawon, dokkuɗo en tilmeendam e riskugo en goɗɗo tilmuɗo, Alhaji Mamadou Bayero. Allah wi ta a yetti ɗo o ɓeddane. E haa nder tilmeendam maako, o tilmini en enen bo, bana Alhaji Adamu limti jotta. Naane haa ɗo min ɗon ngaɗa politique, amma min ɗon ngaɗa ɗo, min keɓtayi ko min ngaɗanno. Min ɗo ɗofta himɓe. Nde o hawti amin jemma alarba, nyande salasa fina alarba, o wi amin min keɓta ko min ngiɗi. O holli amin no min poti jotta, min ɓiɓɓe Nord wonɓe haa nder Wouri, ko deydey min cuɓata jam'iyaji feere feere. O holli amin to min kawti, ko haa toy, to haa nder Wouri ɗo, ko moy to min kawti min ɓaŋtan ɗum, walla bo ma min lattoto arbitre, arbitre ɗo min anndaa ɗum be fulfulde. Naam. Min lattoto min arbitre'en. Naam. Min arbitran ko moy. Naam, hujjiyanke. Barakallah. To nyande o findini amin dow man ɗo, mi ɗon nder himɓe yehi waali numgo waddani mo. Deydey haa ngol o wi gootol, ngam a findinta himɓe haa nder jam'iya, e bo on kawta maron sembe on mbindaaka. Ɗum ɗo min mbindi yimɓe, je min mbindi yimɓe ujineeje be rewɓe. En anndi en ɗo mari tampere enen rewɓeeji men ngiɗa suɓgo. Walla ma worɓe cuklanaaki rewɓeeji men cuɓa. Ɗon min pindini rewɓe, haa jotta bo min ɗo dow man. E nder pamarol man ɗo, Alhaji Adamu limti maire en. Woɓɓe ngoni be amin, ngonaay bo ciiɗake min. Poti en mbiya ni ɗo fuu ɗum sababu tilmendam go. Ɓe ciiɗi amin, ɓe kuwi min, kuwi ɗum fuu ɗum warti, ɓe ngiɗi, ɓe ngiɗa fuu ɗum ɓiɓɓe Nord ɓe mbi. Ɓe cottinta bo ɗum minin ngaddi ɗum. Ɗo ɗo na yi hande en ngoodi adjoint maire tato haa nder Wouri. Conseil en kam tammi 20 e gelle. To naane ɗo haa arrondissement ɓurataano tato. Ɗo kam go'o ɗum de, hitaande bo ɗiɗaɓre. Haa ko ngeendam CGN. E deydey minin yeeɓɓe naane ko saali banci nder jam'iyaaji man ko saali fuu, min laati min ɗoftiiɓe bana o wi. E hande bo o ewni amin min ɗofta bo, min ɗofta wonduɓe be konngol. Ngam to a wondi be konngol, ɗon ɓe keɓtata faamangu ma be teddendam ma. E nyande ko wonduɓe be konngol ma laati, mbaggu on wayli fiyere, teddendam maaɗa ɓe tefreta nga. Ngam ɓe andi teddendam ma. Ɗum ɗo, so na goɗɗo tilimɗo banni to keɓeten ɗum. Yo ɗum man ɗo, sey en ngetta Allah, Allah ɓeddan en tilimɓe nder meeɗen, wurtina tilimɓe ba maako nder men. Naam. Hajja Hureynatu, en nanɓe, en andi, hande deydey kawtal ko yaata be hande ko wiyete dawral, maa ɗum ko wiyete politique. Ɓurna fuu himɓe ɗo hoositira ko ɗum fuu wiya ngomna waɗay ni, ngomna waɗay ni. Ɗum ɗo hokkiti bo ɗum ɓiɓɓe meeɗen ɗon tammi hande daraago darnde ngomna janngo. An yiigo ma deydey hande anniyaaji ɗi Alhaji Mamadou Bayero hoosi, woodi baylal ɗi tammi waddugo haa ɗo e kitaale garanɗe ko laarani ɓiɓɓe woyla na? Nonnon Moodibbo Yaali. Mi yiɗi bo mi faamtina wonɓe haa ɗo be ɓikkoy jeya woyla. Haa CGN ɗo, CGN viyay goɗɗo wara waɗa politique, sey hoosayo, woodi ba je nyande en ɗo kuwa Hausa jeeɗiɗi ɓe emi ɗo. Ɓe wiyay goɗɗo yo mo UNDP haa RDPC. Ko moy ɗo jooɗi haa babal mum ngal côté o jooɗi. To hande ba min ɗo, mi ɗo wondi be partiwa ngoota. Allah juttin mo balɗe, mawɗo leddi, Excellence Paul Biya. To, amma wi'ataako yo Alhaji Adamu ɗon haa UNDP, mi wi'a mo yo haa CGN ɓe ɗo sanja. Ɗo bo haa mi faamtina mon ɗum walaa, ko moy ɗo wondi be ko wondi mum. Mo wi yahan gal ɗo bo yahan, minin ɗo min pat min ɗon haa ɗo, ngam mi ɗon nana ko ɓe mbiyata. Politique RDPC noy noy haa ɗo walaa. Min mi goɗɗo UNDP, Alhaji Adamu goɗɗo ANDP, Grand Hamidou goɗɗo ni. Donc ko moy ɗon be lissafi mum. To mo Allah ɓangi daraja superviseur men Docteur Bayero Fadil. Na yi to ɓe wi goɗɗo docteur kam, na timmi. Ndeni o waawi hande ya Jawmiraawo Allah waɗi enen ɗo, en ɗon nanana mo, ko hawti amin minin man ɗo fuu saɗi. En ɗo andi ɗum ɗo kam. Amma o haɓdi, o hawti min. To taa yimɓe numa yo haala man ɗo wayni, amma minin kam min ɗo andi haa ko yaarata yeeso. Huunde man ɗo sanja, sanji ma ɗuuɗɗum, e wallinde bo ɗon ɗuuɗɗum. Donc dammuɗe ɗon maɓɓiti, tum mi ɗo yecca on rewɓe. Na mi wi on gurta cuuɗi mon, na mi wi on mara problème, amma dammuɗe ɗon maɓɓiti ɗo. Jotta mi ɗo andi rewɓe woyla jur haa ɗo, daga haa ɗo haa woyla maayo man, ɓe ɗo kaɓda. Woɓɓe ɗo kaɓɓa biriiji, woɓɓe ɗo ngaɗa follere, woɓɓe ɗo ngaɗa ni. Hande to ɓe ngari haa CGN bo, ɓe ngaɗan liɗɗi. Bankeji ɗon, boutiqueji ɗon haa yaasi ɗo. CGN ka ko jooɗi. Ndaa superviseur men général, ndaa mawɓe en CGN man bo wonɓe kombi maako, ɓe pat maɓɓe ɓe Allah ɓaŋti daraja, ɓe ɗo kaɓda haa ɓe njaara en yeeso. Ko mi wiyata rewɓe wara ɗo, ngam hande to a fuɗɗi peetel a ɗon mawna. Ba naane, Allah wonane sarki faada, ba sarki faada wi naane, o wi mo ekkitini ma ngawgo liɗɗi ɗo, ɓurante mo warta ngawa liingu wara hokke haa saare. Na ɗum tokkata? Amma hande to minin rewɓe min ekkiti ngawgo liɗɗi, na Allah hisni amin masiiboji jur. Min ballitan go'o iyaaluji amin. Ngam minin kam min maray hoore amin. Ko min mbi min ɗo kuwa bo min ɗuuɗay min kuwtinira ceede man haa min mbalata. Amma to hande min enɗi ɓikkoy amin, na min balli worɓe amin. Ko hande min gaɗi ni, na min balli. Umme, ngam ɓe mbiyay gorko debbo ko jooɗi, ba min ka lenyol am kam ma pat debbo be gorko huwan. Na yaha huwa bo ɓe mbiya ko waɗi rewɓe ɗo saala keeri. Haala keeri man en wolwino ko saali. To goɗɗo hande saalata keerol, a ƴami gorko ma, a viya hande a ɗo wara haa am tan, a wari a ummi a huuci yama. Jango ko hatta mo margo amaana? Faɓɓi jango a emi, a yahan ɗo a yehi a ummi a huuci yama, haala keeri. Amma dammuɗe CGN kam faɓɓi mi ɗo wiya rewɓe umme ngare, ɗon maɓɓiti. To politique bo, ba ɓe viyata ɗo, ko moyjo fuu ɗo gal côté mum. Ba min hoore am mi ɗon haa RDPC. To mi wari mi yullake nder ɓundu man, mi ɗo wondi be maɓɓe. To an bo nga a woni, a ɗo woni, ngam na ngam a ɗo parti feere a wonataa CGN, walaa. Ɗo bo mi laɓɓitini ɓe. Non non, en ɗon jooɗoto be Alhaji Hammadou Pette en, yimɓe UNDP maajum. Yawwa, Allah hokke jam. Gazwe en, kamɓe anndi ɓe ɗon wonani MDR, ko nanndi be maajum, ɗum fuu maajum ɗo hawta, jooɗita jonnde banno en mbiyata yaake feere en ɓesdata fintingo. A yettaama Hajja Hureynatu. Alhaji Adamu, ayi jonnde be haala waddata haala. Deydey ko en bolwi haa ɗo, ɗum miijorde, hannde, fedde nde CGN. Haa ko tammi ɗon waɗgo, haa ko tammi wargo, en ngiiɓe ko ngaɗɗon nder duuɓi 2, fodde ko duuɓi 2 waɗa. Haa ko tammi wargo, ɗumejum cappata en seɗɗa, haa ko laarani CGN ko ɗo haɓana. Merci, Modibbo Iyali. CGN, waato kuuje ɗuuɗɗe CGN tammi waɗgo haa lesdi. CGN ko jooɗi ɗum enɗam. Haa mi hooƴane exemple pamarum seɗɗa. Deerɗiraaɓe meeɗen presque duuɓi 30 ɓe ɗo cippa dabbaaji maɓɓe haa mol, haa babal ɓe ngaɗi luumo heso, babal ɓe ngaɗi luumo heso ɗo. Ɓe ngari ɓe ndiiwi ɓe ɗo ba dabbaaji. Ban ɓe cippirta dabbaaji man ɗon, non ɓe ndiiwri ɓe. Ɓe ndiiwri ɓe, her nokku ɓe njahata ɓe cippa dabbaaji maɓɓe ɗo walaa. E dabbaaji man boo walaa mo warataa sooda ɗi. Diga gouverneur, chef collision, walaa mo warataa sooda ɗi. Innde goɗɗi yimɓe fuu. Innde kala ɓii Aadama pat waran sooda dabba. Ɗum sakli ɓe. To alhamdulillahi, ɓe ƴummi ɓe ngari haa superviseur général. To ban Hamidou Bello wiima, en ngoodi ardiiɗo nananteeɗo, cemteteeɗo, kuleteeɗo. Nyannde ɓe ngari her maako ɗo, o waɗi commission min njeetato. O ewni gouverneur. O wi gouverneur, ndaa deerɗam en ɗo, no ɓe ngatta? Gouverneur wi ka préfet. Préfet wi ka sous-préfet en Douala fuu. Sous-préfet Douala, Douala cinquième, Bonamoussadi, wi min ngara min ndaara babal haa maako. Min njehi min ndaaroyi babal. Douala deuxième, sous-préfet Douala deuxième, min njehi min ndaaroyi babal haa muuɗum. Douala troisième, min njehi min ndaaroyi babal haa muuɗum. Douala sixième, biiɗo min ngara min ndaara babal haa muuɗum. Kadi presque duuɓi 2, walaa paalɗo ɓe. Leer 45 minutes ɓe ngari ɓe ngiidi be docteur Mouhamadou Bayero Fadil. Docteur dimbi Douala man ɗo, ɓe fuu maɓɓe ɗo, ɓe keɓi e ɓe ngona. Sous-préfet en tato fuu, ko moy hokki babal. Cuɓten babal ngal ngiɗɗen. To ayi kadi huunde nde ɗo, CGN ɗo, enɗam, pampamtindiral. Ngaren her tuugotoɗen, tuugoɗen, o linya, o tawa to woodi ko waɗi, o walla en. Ɗum ɓuraay hecci keenya. Deerɗiraawo meeɗen, ɓe njaɓtu ɓe ɗum babal haa Bonamoussadi. Ɓe koo'i ɗum ɗon, ɓe cakkini dangay. Ɓe ngari ɓe mbi mo, mi tammi jemma o ɗaanaaki, jemma ɗum o dimbi ɓe fuu maɓɓe. Ɓe ndokkiti mo babal maako, ɓe njoofti mo. To alhamdulillahi, en toro Allah, toroɗen Allah, Allah juuttin docteur Mouhamadou Bayero Fadil balɗe, Allah hokki mo njamu e juutal balɗe. Enen bo en kaɓdu ta cemten dow maako. Kala ɓi nordiste haa woni fuu, debbo e gorko, ɓinngel e mawɗo, en fuu meɗen en kawtu, lattoɗen goɗɗo gooto haa nafen hoore men. 250 000 ressortissants du Grand Nord haa Wouri ɗo, en inscrivi parti, ko nga yeewa en no nga watta nga huuwdata be meɗen. Nga yiɗi ma, nga sali ma, nga huuwdan be men. Enen 250 000 ɗo na en huucooɓe, en kuuwano hoore men, en keɓi goɗɗo tedduɗo barkanteejo ɗon ardani en. Haa ɓe ngatta décision nga ɓe ngatta man ɗo, o ɗon nder tataɓo, nder ɗiɗaɓo, o ɗiɗaɓo. Sey ɓe consulta mo. Kadi en kooci, ba Hamidou Bello wi, en kooci ɗereeji men, ndaa inde Hurairatu Yaali, Gashwe monsieur, Wamba Mathieu monsieur, ɗum pat man ndaa ɗereeji meɗen. Ko hatta en? En kuuwan. Jotta ɗo min ɗon inscriva, min ɗon kooca derke'en haa ɓe ngoni fuu, ɓe nasta nder celluleji, ɓe nasta nder comité de baseji, ɓe nasta nder sous-sectionji, ngam huunde man nde nafa en. Waato to mi faami ɗum ɗo man woni, waato hannde mawɓe woyla ɗo liiƴani derke'en woyla junngo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mawniraaɓe ɗo, ɓe liiƴani en junngo. Junngo ngo en nanngan haa balawal. Na to ɓe liiƴani ma junngo kam, a salaaki nanngugo teema haa huunde ɗo, to, malla haa soɓɓudu, jotta kam haa balawal nanngeten. En paami, en paaman bo to Allah muuyi kuugal ɗo ngal meeɗen. Naam, Alhaji Adamu, a yettaama. Ɗo e ɗon, en bolwi haala dawriyanke, en bolwi haa ko laarani hannde haala winnditititgo yimɓe, Président Hamidou Bello, min anndi tiiɗal ma ngal mbaɗnoɗa haa ko saali haa winnditaago yimɓe. Yeli ka jotta bo tampata hannde ko marɗa haa ƴonitaago. En anndi moggal ummaatoore fuu mbinndititta an. Hannde a suɓaay wayne be wayne. To won ko mbiyata hannde yimɓe wonɓe haa ɗo, nanooɓe en, daga haalirdu ndu ɗo. O, mi ɓeddan dow ko mbiinoomi. Alhaji Mohamadou Bayero Fadil tilmini, solni amin dow kuuɗe ɗuuɗɗe. Aranol kam, ba mbiiɗa haa ko kuujeeji garooje, nyalɗe garooje, o solni amin min kuuwa dow, o solni amin min kuuwa dow maatootirgo, solnootirgo entre ɓiɓɓe woyla wonɓe haa Fombina be ɓiɓɓe woyla wonɓe haa woyla. Bana ƴamɗa ƴamol ma Alhaji Adamu haa balɗe garanɗe. Mi fuɗɗira ton tawon fodde ko mi yotta ƴamol ma haa am. Balɗe garanɗe ɗo, ɓiɓɓe woyla wonɓe haa woyla, o solni ɓe dow ɓe tammi waɗgo gese, demitirle. Haa Ngawndere, haa Garwa, haa Marwa. Kala jiha fuu deydey ko waawata ɓenndalooje walla ma ko demitirleje gaɗooje haa muuɗum. Ɗo nder duuɓi walla ma ko lebbi garooji. Bana mbiiɗa haa ƴamol Alhaji Adamu. Ko mi lorto haa ƴamol ngol ƴamɗa yam. Ƴamol ngol ƴamɗa mi haa nder ko binndi. Hikka bo walla ma balɗe gara ɗo min tammi waɗgo, mi waɗino ko saali. Mi waɗino ko saali ɗo, mi waɗi lissaafi, mi tawi haa mbinnduɗa yimɓe 1000 fuu, rewɓe ɗo a ɓurataa heɓgo 200. E bo rewɓe bo kamɓe ɓurata ɗuuɗgo. Ɗum bo min ngaɗi lissaafi man, rewɓe ɗo kamɓe, ko waɗi ɓe ɗuuɗa winndeego, muskila man ɗo min cirani ka puccu to Allah muuyi, min mba'oto, min camna nder pattule, min maatina rewɓe ɗo ɓe ngurto, ɓe ɓura min haa ɗuuɗugo. Ngam ɓe ɓuran ɗuuɗugo haa dow mbeɗu leddi ɗo. Non, non. Ɓe walaa no worɓe ɓurda ɓe haa winnditeego. E to kamɓe ɗo ɓe winnditake, ɓe ɓuri amin, laatinin kam min paami ko o solni min go. Amma to ɓe ngurtaaki kam en paamaay, en tammoto ɓe noototo ewnaandu Hajja Hureya. Naam. To balɗe garanɗe min ballootiran dow man to Allah muuyi. Naam. Min ngurtinan rewɓe, min mbinndan ɓe kamɓe bo. Min paamoto fodde maɓɓe ɗume ɓe paamaay. Naam. Amma mi yewtidi be ɗuuɗɓe nder maɓɓe. Naam. Mi tammi waɗgo siriya man. Woodi Hamidou Bello, a yettaama, min anndi darnde ma nde a darino haa waɗango himɓe ɗereeji danyarle ko nanndi e muuɗum, ɓiɓɓe wonnooɓe haa janngirle l'école ɓe ngati ɓe njahanno suudu jeego, ɓe ɗo mari saɗirma waato ɗereeji danyarle, ɗum fuu maajum ɗum tokkirno e Hamidou Bello'en, ngam man waɗi o ƴama haa ko laarani Douala falnde ɗiɗaɓre. Kadi ɗo maajum, ɗo e ɗon en ɗo tokkitini jonnde meeɗen, onon laarooɓe amin on fuu mooɗon kofnaama kofngol ngol haalirdu CGN, non non on ngettaama. Hajja Hurayna, to fodde ko en ngurta, en njotti waato haa en kempiɗinta waato bolle meeɗen. A hokkaama hannde minti gootel fodde ko ngewta, deydey ƴownitira waato rewɓe woɓɓe yiyooɓe en haa ko laarani jonnde nde ɗo ɗo. To, ko mi wiyata rewɓe kam, daga nane ma mi ɗo wiya ɓe saare CGN ɗo, mo Allah ɓangi daraja Docteur Mamadou Bayero Fadil, ɓe ɓaditinaɓe maako tedduɓe, yimɓe jiha woyla man, kamɓe man fu ɓe ɗo dari, ba o dari man ɓe ɗo dari, ɓe liini amin, ba Sarki Fada wi, juuɗe haa yotti balawal. Useni rewɓe, umme ndare. Ko min yiɗi wiigo mon, kala ko kuwoton pat, on wari on nasti saare CGN ɗo, kugal mon mawni, on njehi yeeso, yeeso, haa yeeso Allah. Allah Cenɗo bo juttin mawɗo amin balɗe, superviseur général, Allah juttin en enen bo balɗe be ɓikkoyji men. Useni rewɓe, umme ndare. Min, to min dammuɗe amin ɗon maɓɓiti on ngaray, min mi tefoyan mon nder calaaje mon gooto gooto. Ndaa hande haa jawleeru CGN. Hande kam mi yecci mon on pat gooto gooto, to Allah muyi, derɗiraaɓe, daadiraaɓe, miiraaɓe, mi tefan mon on pat. To. Woodi, min Salamu aleykum. Woodi, Alhaji Adamu, bolle ma ragareje haa jonde men nde ɗo ɗo. Bolle am ragareje, mi ɗon loro dow ko Hurayra wi'ata. Rewɓe, derke'en, ndotti'en, min fuu amin min ngona goɗɗo gooto. Min keɓta nordiste haa woni fuu haa nder Wouri ɗo, min mbinda innde muɗum haa liste. Ɗereeji cuɓol. Haa ɗereeji cuɓol. Ngam ɗuuɗgo amin, to min mbindaaki haa ɗereeji cuɓol, walaa ko min nafata. Docteur Mahamadou Bayero Fadil, jemma e naange tum o wi'an min, bano min keɓtiri 250 000 ɗo, foti woodi fahin 100 000 ɗon. Min keɓta, min mbinda. Naam. Min ngaɗa ban yimɓe hedduɓe e men. Gooto maɓɓe to ƴummake haa maɓɓe wari yottake tab ba haa Duwala ɗo, ɓe njaha ɓe ɗaɓɓita jawro gonɗo haa fattude man ɗo, ɓe mbi'a ɗum, ndaa wayne wari, windu ɗum. Dabarewol man ɗo min koo'i ngol, min kuwa ngol to Allah muyi. Naam. Lamɓe 14 ɓiɓɓe Nord, ƴummaago Banki yaago Kusiri ɗo, en ngoodi ɓiɓɓe Nord. Naam. Lamɓe marɓe troisième degré, be zawleeji maɓɓe. Kadi ko hatta en yaago windugo haa maɓɓe? Non, non. Alhamdulillahi, ɓiɓɓe Nord, ban Lamɗo Soybu, ban Lamɗo Abdullahi Fadil, ban Idris, ban ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon. Lamɗo Abubakar, Lamɗo Kace, be zawleeji maɓɓe. Ɓe ɗon bo ujineeji haa pattule man, pattule presque 60% haa yaago 70% pat ɗum ɓiɓɓe Nord nyiɓi ton. Bana Hurayra wi, min njahan min localisa rewɓe ɗo. Hamidu Bello wi, rewɓe ɗo ɓuran ɗuuɗgo. Gooto ɗon jogo rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato. Kadi ko hatta min windugo ɓe? To Allah muyi min paamnan ɓe bote CGN, min mbindan ɓe, kamɓe bo ɓe mbotoro bote ngam min mbotorto jotta ɗo, to Allah muyi. Min ngetti docteur, min ngetti lamɓe, min ngetti laaranɓe en bo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, Hamidou Bello, an kam mi jaɓɓiti ma banni. Mi anndi tampata ko en marata haa ko tammi warugo. Walla a ɗo mari ko mbiyata kalimal gootol fodde ko cendiren haɗɗo? Mi yiɗi mi ɓeddana ɓiɓɓe woyla be lamɓe woyla. Lamɗo Ngawndere fiyani en misal. E min ɗon ngelo lamɓe luttuɓe bo njaɓta dow misal maako on. Ngam ko nufa be Alhaji Mamadou Bayero ɗo, haa nder gure maɓɓe ɗum waɗete, temitirle ɗo. Naam. E kanko bo o ngi jaɓɓaama, o waɗani ɓiɓɓe woyla ummuɓe fombina Cameroun njehi haa maako. Useni lamɓe ɗo luttuɓe ndaara misal man. Naam. Min ɗon ngelo ɓe, min torake ɓe. Misal man ɗo ɓe ndarto ɗum, to ɓe ndaaray bo, walla bo ɓe ƴama ɓe kolla ɓe ɗum. Naam. Woodi, a yettama, on fuu mon on ngettama. Hamidou Bello a yettama, Hajja Hurainatu a yettama be notaago amin, Alhaji Adamu Umaru Sarki Fada a yettama be notaago amin, haa hande haalirdu ndu ɗo ɗo ndu en mbiyata haalirdu ndu CGN. Derɗiraaɓe laaroɓe ndi ɗo mbaadi, on ngettama haa ngonɗon fu. Mi ɗo wiya on haa karallagal en ɗo mari Yves e nonnon be Ghislain, ɗum kamɓe on be mballa maɓɓe, hawtaade be Adamu Sadu, gonɗo haa Hausa jeeɗiɗi, e non ko nandi e huwdidɗiraaɓe wonɓe ton man ɓe fu maɓɓe ɓe ngettama. En mbiya haa warande to Jawmiraawo tawni en jam, jam Allah e kisal en ndin ka e on e mooɗon. Salamu aleykum.